हाल तक कोई आयो ही कोनी, हैं? कई रियो तो सोरो के आई जाऊँ मु झट, हैं? 6 बजा को, 7 बजा को आई जाऊँ ने पाँच छः दानक्या मंडांगा ने काट दांगा ने, हैं? 10 बजी गई ने, हाल तक कोई आयो ही कोनी। दानक्या नानक्या ने सोरा को कई पतो ही कोनी। थारी माँ का, ये थी घूमता घूमता मो 2 बजी गई ने, कई फायदो न मिल्यो, सोरो न आयो कोनी। मो सुत्या मने गयो देखा, पहले नहीं गयो देखा, मो लागी रियो है वो। आयो कोनी यार, उने क्यो तो के 2-3 बजे हुदी सोयाबीन काट दांगा थाके, ने पछे निकाल ही दांगा। ये 3 बजी गई, हाल तक तो काटवा का पता ही कोनी। कई करूँ यार, कने पूछूँ यार, फोन नंबर भी कोनी मार पे उनका। कई व्यो चंपा बासा, हैं? घणा उदास उदास लागी रह्या है, कई बात है? अरे उदास नी लागे तो कई करे रे, काले तो मालूम है तू सोरो आयो तो, वाने क्यो तो मु काट दूंगा थाके ठेको, ने हेवरा बेले 6 बजे आई जाऊँगा ने 7 बजे आई जाऊँगा, ने काट दूंगा, दने 2-3 बजे होदी, नाश का काटी लीजो। 2-3 बजी गई, हाँ, जां तक काटवा का पता कोनी। मो तो नी लागी रह्यो सोरो न्याल करेगा। पानी को साटो नारो वते मिल्यो आज, ने पानी में मंडी जागा तो फेर 3-4 दन केड़े वात चल जागा फेर। अरे मने तो थाए पहले ही क्यो तो के 1500 रुपया लऊंगा मु ने ठेको काट दूंगा बिल्कुल कंप्लीट थाके, पर थाके बात ही नी मानी। जुआ मने दई देता आके, तो बार हेवरा बेले के मनता जो बार उदी कंप्लीट कर देता, काटी देता कई, पर थाने बात ही नी मानी। अरे हाँ रे, वा बात तो है, पर वो सोरो क्यां गयो यार? मारे पे फोन नंबर भी कोनी वणका। तलाश करे नी यार, थारे पे फोन नंबर वे तो। अरे चंपा बासा, अबे फोन लगे ने तलाश करवा ती कई मतलब कोनी। वो सोरो तो पया ली ने, ने एक बार अपना गांव का भी कोनी गई, बगदूबा। वहाँ ती ठेका का नाम का पैसा ली ने, क्या कर लूँगा सोयाबीन काटवा। ने पैसा लई ने, ने वो तो रात ट्रेन में बैठ गयो, ने वहाँ गयो श्यामराज जी ने, खाटू श्याम ने घूमवा गयो। हाँ, अबे थी यहीं कई भी करो भले सोयाबीन को। वो तो गयो घूमवा, 10-15 दिन में आगा। मु कीधो तो ने। हाँ। अरे यूं कई के रे, यूं मारे हार्ट अटैक वाड़े कई है, यूं कई के? अरे थाके हार्ट अटैक आओ ने भले कई भी आओ, हाँसी बात कई रियो मु। हाँ। तो अबे कई करा, हैं? अबे पानी वते मिल्यो ने, पानी भी पड़ेगा ने, आज कटी सोयाबीन कोनी थाके ने, अबे कई करा, मु भी कई की सकूँ यार। अने दर्शकों भी पूछो देखा, ये कई उपाय बतावे, ये कई करनो, पसे यूज करो, ये हो बक्के, हो बढ़िया राह बतागा, अने पूछ लो, ये कई के। अरे दर्शकों, मने सोरा पया दीदिया, ने मारो जी हार्ट अटैक आवा रियो हुई गयो। हाँ, ने अबे सोयाबीन नारी कटानी ने पानी ने आवा वारो है। ने अबे मु फंसी गयो धर्म संकट में। अबे मु कई करूँ? ती बताओ मने कमेंट करने के कई करूँ मु आगे। बताओ मु राह बताओ यार। कई मालूम इधर मारे हार्ट अटैक आई जाए ने सोयाबीन नी कटे वनती पेला मारो पत्तो कट भी जावे कदी। बताओ यार मने कमेंट में, पसे कई करूँ मु। हाँ दर्शकों, अने चंपा बासा के अंडे होवनी व्यो, सोरो पया ली ने गयो है। कई मला मना के हार्ट अटैक आई ने कणा कई वी जागा, अने सही राय बताओ। हाँ, ने वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब कर दो।